পৃথিবীর জগতর ভিতর মা বাপ দুনোজন আঁরার লাই জান্নাত, আঁরার লাই জাহান্নাম। তো আঁই যদি বৃদ্ধাশ্রমর মধ্যে আঁর মা বাপরে যদি দিয়াই দিই, তো আঁর জান্নাত আঁই নিজে ঘরত্তুন দূরে সরাই যাইতাম না। হুজুর, অনত্তে জাইনতাম চাই, বিশেষ গরিয়েরে বর্তমানে আঁরা যিগিন দেহি সোশ্যাল মিডিয়াত, ছোডবেলা আঁর নিজর হতাই নিজে হই, আঁর ছোডবেলা আঁর আম্মুর পাশে পাশে উঁয়ারে উঁয়ারে যিক্কা যারিক্কা যাইতাম ঘুরঘুর গরিয়েরে। ইয়েন আঁরাত্তুন খুব স্মৃতিময় মনত উডে, কিন্তু আঁরা দেহি দে যানি অনেক বৃদ্ধ মা বাবারে যুবক যুবক ফোয়াক্কলে বৃদ্ধাশ্রমত দের, সঠিক সময় যে সময় সেবার দরকার, এই সময় সেবা ন গরের, ফুতর বউর মাধ্যমে এবং নিজেও মারে হষ্ট দের, বৃদ্ধাশ্রমত পাঠাই দের, এক্ষেত্রে অনে কি হইবেন? মানে, ইয়ে তো একটু বিশ্লেষণর ব্যাপার, প্রশ্ন খুব যুক্তিযুক্ত। বর্তমান যুগ, ই বলতে বহির্বিশ্বর ইহুদি নাসারা খ্রিস্টানর উগ্গো ধারাবাহিকতা নিয়ম আঁরার মুসলমানর মধ্যে ঢুকি গিয়ে। জি। মা বাপ যদি হিন্দু, বৌদ্ধ, খ্রিস্টান, এরপরও মা বাবার মনত চুল পরিমাণ আঘাত দিয়ে হতা হইবার ক্ষমতা সন্তানর জন্য নাই। আল্লাহ রসুলর অসংখ্য হাদিসে পাক। সাহাবী গই ফোয়া যাইয়েরে বাপর বিরুদ্ধে আপিল। ফোয়া, অন্যত্র বাপে বিয়া গইজ্জে, এ ঘরত ফোয়া ছা অইয়ে। বড় বউর ফোয়া দি ফোয়া যাই শেকায়েত গরের। আঁর রসুলর দরবারত, মুত্তাফাক আলাইহি হাদিস, শেকায়েত দিয়ে, ইয়া রাসূলুল্লাহ, আঁর বাপ আঁর বাগান বাড়ি, আঁর জমিদারি, কৃষি বেয়াগ্গিন নষ্ট গরি ফেলার, লই যার গই। আঁর নবী হদ্দে, আচ্ছা, ঠিক আছে, ইয়ান কি বিচার চাই না? জি। আসরর টাইমত, জোহরর টাইমত বিচার লই, আসরর টাইমত বাপ পুত দুনো জনরে ডাকি। ডাকার পরে ফুছ লইয়ে, তুঁই কি এইল্লা গইজ্জো না? সাহাবী, ইয়া রাসূলুল্লাহ গইজ্জি। তো তোঁয়ার ফোয়া তোঁয়ার বিরুদ্ধে আপিল গইজ্জে। তো অনে রায়িয়ান দিবা। আঁর নবী এদিন কিয়ামত পর্যন্ত সংবিধান বানাই দিয়ে, ওয়া মালুকা লি আবিকা। তোঁয়ার মাল সম্পদ নষ্ট গরের দে, ইয়ে তোঁয়ার তো ন, তুঁইও তো তোঁয়ার ন, তুঁই তো তোঁয়ার বাপর। বেশক। সুতরাং তোঁয়ার বাপে যদি তোঁয়ার গোডা খেত বাড়ি নষ্ট গরি দে, তোঁয়াত্তুন কিছু গরিবার নাই। নীতিগত দিক দিয়েরে। জনপুরি। অনুরূপভাবে বর্তমান যুগ সন্ধিক্ষণ আঁরা যে পরিস্থিতির মধ্যে শিকার, হযরতে আলকামা রাদিয়াল্লাহু তাআলা 10 কিলোমিটার পথ যাত্রা গরি আঁর নবীর সাথে নামাজ পইত্তো। বেশক। আঁডিয়া আঁডিয়া। মারে হনো গালিগালাজ ন গরে। শুধুমাত্র সাপ্তাহিক বাজার আনিবার সময়র মধ্যে উগ্গো ফুরুডর গাট্টি মারে হনো ন দে দে ন, ন দে দে ন। মাত্তুন একখান অভ্যাস অইলদে ঝিয়র নাতি, ফুতর নাতি আইলে, এক্কানা এক্কানা গরি বেয়াগ্গুনরে বাডি দেয়। এখন জামাই আনের, বউয়ে দিবার। যাইরা দেখের, দেখি স্বাভাবিকভাবে আঁরার মা বোনক্কল রাগ ন গরিবেন, যারা আঁরারে দেইখতে লাইগ্গন। মা বইনত্তুন একটু আঁতুরি বাইট্টা, যারা গোপন হতা একটা রাইন ন পারে। তো আঁরে দিবা, অনে আঁরে দিলে আরো বেশ বেশ হাবাইয়ুম, নিজে ছুলি ছালি ঠিকঠাক গরি হাবাইয়ুম। ওই তো ভালা হতা, নিজর ফোয়া তো না। বউরে সম্মতি দি ফেলে। এখন প্রত্যেক দিন আইবার সমত আর মার আতত ফুরুডর গাট্টি ন দে, বিবির আতত দে। এখন মার ভিতরে সামান্য একটু গরি অন্তরত ব্যথা আইস্যে। এই ব্যথার কারণে হাদিসে পাক রেওয়ায়েত গরের দে আল্লাহ রসুলর যে এন্তেকালর টাইমত হযরতে নিজর ওয়াইফে রসুলে পাকর দরবারর মধ্যে আপিল গরে, ইয়া রাসূলুল্লাহ, হযরতে আলকামা তলকিনর সময়র মধ্যে কি ন পার, আঁরা কলমা পড়াইন ন পারির, বউয়ে হদ্দে। আঁর নবী হদ্দে, তাড়াতাড়ি বেলাল, আর উগ্গো বন্ধু লই, দুয়ো বন্ধু লই তুঁই যঅ তো, আঁর আলকামা কলমা কা পড়িন ন পারের। আলকামারে যাইয়েরে বেলালে হাবশি, বউত ইক্কেত্তুন উইক্কেত্তুন ভেটকি মারি ফেলার দে। আঁর রসুলর দরবারত, ইয়া রাসূলুল্লাহ, নাই, ন পারের, ভেটকি মারের। হবুক, আঁর সাহাবী কেনে কলমা ন পড়ি মরিব। আঁর নবী যাইয়েরে তোয়াই বাইর গরে, জীবন লম্বা হাদিসে পাক। আলকামার আপনজন, আঁর রসুলে তো এলমে গায়েব জানে। কিন্তু আঁরার আহলে সুন্নাত ওয়াল জামাতর ঈমান আকীদা, আলিমুল গায়বি ফালা ইউজহিরু আলা গায়বিহি আহাদা ইল্লা মান ইরতাদা মিন রাসূল। আঁর রসুল ওয়ালা সাওফা ইউতিকা রাব্বুকা ফাতারদা। আঁর রসুল যাইয়েরে এলান দের, বিবি আলকামার, জি ইয়া রাসূলুল্লাহ লাব্বাইক। তোঁয়ার আপনজন কেউ? ইয়া রাসূলুল্লাহ, শাশুড়ি মা আছে। যদি শাশুড়ি মাত্তুন আঁডিত পারে, আঁর রসুলে সালাম হইয়ে বুলি হঅ, আঁডিত ন পাইল্লে নবী যাইনি। যাইয়েরে ফুছার, আলকামার লয় তোঁয়ার লয় কেন আছে? নামাজ পইত্তো কিনা? ইয়া রাসূলুল্লাহ, বেয়াগ্গিন ঠিক। বেয়াগ্গিন ঠিক অইলে কলমা কা পড়িন ন পারের? অনে দোয়া গরি দঅ, ইয়া রাসূলুল্লাহ, এই তো। আঁর নবী এলমে গায়েবর খবর পাই, নিশ্চিত অনর, ইয়া রাসূলুল্লাহ, হনো ইল্লা আঘাত ন। সাপ্তাহিক বাজার গইত্তে যাইতে, ফুরুডর গাট্টিবা আঁই মার আতত দিতো আগে। বউ হওনর ফরদিন ইচ্ছে আঁর ফোয়ায় আঁরে তালাশ ন গরে, আর বিবির আতত দে। আঁই আঁর নাতি নাতিনরে দিন ন পারি। এদ্দুর আঘাত? হদ্দে জি ইয়া রাসূলুল্লাহ। আঁর নবীয়ে হদ্দে, ফুয়ানা লাহড়ি বেয়াগ্গিন লামো, তিন জন মিক্কা উডো। আলকামারে দুনিয়াত জেতা জ্বালাই ফেলাই। ইয়া রাসূলুল্লাহ, আঁর সামনে আঁর ফোয়া, মার অন্তর ফান ন ধরে নার খাইত্তে ফোয়া। আলকামার মাই। এই আঘাতর ভিতরে, ও রসুল, আঁর ফোয়ারে আঁর সামনে জবো গরি জ্বালাইন ন পারিবেন। যেইল্লা হঅন, আঁর নবী শিখাই দের, নারত্তুন ক্ষমা গরি দঅ। ইন্দি ক্ষমা গরি দিতে দের নাই, কলমার ধ্বনি বাইর অইতে দের নাই। এইল্লা মানে যারা বৃদ্ধাশ্রমত দি ফেলার, আল্লার হাঁছে হন জবাব মিলিবো? হুমা নারুকা ওয়া জান্নাতুকা। আঁরার মা বাপ আঁরার লাই জান্নাত, আঁরার মা বাপ আঁরার লাই জাহান্নাম। ইন্নাল জান্নাতা তাহতা আকদামি উম্মাহাতিকুম। আঁরার মার কদমর নিচে আঁরার জান্নাত রই গিয়ে। পৃথিবীর জগতর ভিতরে মা বাপ দুনোজন আঁরার লাই জান্নাত, আঁরার লাই জাহান্নাম। তো আঁই যদি বৃদ্ধাশ্রমর মধ্যে আঁর মা বাপরে যদি দিয়াই দি, তো আঁর জান্নাত আঁই নিজে ঘরত্তুন দূরে সরাই যাইয়ুম দে না। বেশক, বেশক। ধন্যবাদ, হুজুর।